Hello everyone, welcome to Cuengh Media. Today I would like to teach you some conversation about shopping, cawx hong. Okay, please follow me. Cawx hong. The left side is customer, the right side is seller. Okay, please follow me. Lauxbanj ha, diengz oij neix geijlai ngaenz gaen? Hi boss, how much is the sugar per half kilo? 3 maenz. 3 yuan. Bengz lai lo, 2 maenz ndaej lwi? So expensive, 2 yuan okay? 2 maenz 5. 2.5 yuan. 2 maenz ndaej lo, gou aeu 10 gaen. 2 yuan should be okay. I will take 5 kilos. A, ndaej lo, mwngz lij aeu gijmaz di? Okay, okay. Do you need anything else? Makgyoij neix geijlai ngaenz gaen? How much is banana per half kilo? 2 maenz. 2 yuan. Hawj gou bingz di lo, gou cawx baenzlai. Give me cheaper price. I buy so many. A, 1 maenz 5 gak ndaej lo, aeu geijlai? So 1.5 yuan is okay. Take how many? Aeu 6 gaen. Take 3 kilos. Itgungh 29 maenz. Total 29 yuan. Nah, 50 maenz. Here 50 yuan. Cauj mwngz 21 maenz. Return you 21 yuan. Okay, please follow me again. Lauxbanj ha, diengz oij neix geijlai ngaenz gaen? Hi boss, how much is sugar per half kilo? 3 maenz. 3 yuan. Bengz lai lo, 2 maenz ndaej lwi? So expensive, 2 yuan okay? 2 maenz 5. 2.5 yuan. 2 maenz ndaej lo, gou cawx 10 gaen. 2 yuan should be okay. I will take 5 kilos. A, ndaej lo, mwngz lij aeu gijmaz di? Okay, do you need anything else? Makgyoij neix geijlai ngaenz gaen? How much is banana per half kilo? 2 maenz. 2 yuan. Hawj gou bingz di lo, gou cawx baenzlai. Give me cheaper price. I buy so many. A, 1 maenz 5 gak ndaej lo, aeu geijlai? So 1.5 yuan is okay. Take how many? Aeu 6 gaen. Take 3 kilos. Itgungh 29 maenz. Total 29 yuan. Nah, 50 maenz. Here 50 yuan. Cauj mwngz 21 maenz. Return you 21 yuan. Okay, please follow me again without English. Lauxbanj ha, diengz oij neix geijlai ngaenz gaen? 3 maenz. Bengz lai lo, 2 maenz ndaej caengz? Sorry, bengz lai lo, 2 maenz ndaej lwi? 2 maenz 5. 2 maenz ndaej lo, gou cawx 10 gaen. A, ndaej lo, mwngz lij aeu gijmaz di lwi? Makgyoij neix geijlai ngaenz gaen? 2 maenz. Hawj gou bingz di lo, gou cawx baenzlai. A, 1 maenz 5 gak ndaej lo, aeu geijlai? Aeu 6 gaen. Itgungh 29 maenz. Nah, 50 maenz. Cauj mwngz 21 maenz. Okay, thank you. If you like my video, please subscribe to my channel, Facebook Cuengh Media, YouTube Cuengh Media. Thank you.